Olu ge nyalo loring chamnyi gula loke Republic Day ham ADC Headquarter Pania Kra Daadi district lo tengku hingyar la public ke nyi melengnya sonya pame. Keda Padangkur. अलग कैंसर तो होता ना, डंपों का कैंसर, पेट का कैंसर, अलग-अलग कैंसर होते हैं। Nule chirik ni kami star, nang kyo tani kami star nala. So ni bu do tari nule, ni kuchia ta kanali tani ni para. Hon ko ni chipa hoti chi kumano nang hatar kolla. Republic Day sam celebrate mado. Ho kitab ham nyokam Constitution India nge he rule kanun ne. Freedom fighter atura pam kam, ngulu geda gap sacrifice manyabo Gandhi. Ngulu solo manggap dobit nala. Hatla ngulu ka responsibility nge echuk dopa. Hata de olo mod gap atam ngul mangder dobli do. Ngul atam hinder dobli pa. Ngul ge kam hata de olo generation ne. Hata de ko bangsi bangsi nga ngul ka mangder hinder dobli pa. Ham nyokam ngulu ga atuk duty ngam, atuk ga responsibility ngam, ahu chere nibai dobli to.